Et j' vas essayer d' faire un tiot truc. Ah, bon. Su ch'l route ed Sainghin, tros jonnes gins pas très malins, i s'in allottent au bal. Bah, à 20 ans, quo d' pus normal. Mais chelle nature, alle est ingrate. Alle leu avot foutu à terre les pattes, ch'te saquo, commint l' dire sans m'exposer à ch' pire, ch'te chose invintée et que Pierre Perret a si bin cantée. Ch'est l' pinderloque ed chés hommes. Ch' zizi, puisque ch'est ainsi qu'in l' nomme, bah, i avot pas l' même longueur pour nos tros artilleurs. L' premier, i avot l' zizi d'un infant. Que dis-je ? D'un infant, d'un osiau, qui n' ferot même pas ployer un rosiau. Oh. Ch' deuxième, bah, ch' deuxième, il est toudis fin bénache. Bah, 20 centimètes ed tout temps ont toudis promis bin du bon temps. Ch' troisième, un grand colosse, sous s' panche, i avot eune boche, qui aux filles faijot supposer, pour l'amour, qu'il étot toudis disposé. Ch' premier, i râlot tout l' temps, i disot : « Mais quo qu' j'ai fait, quo qu' j'ai fait au monde pour paraîte aussi peu marle ? Pour que j' soche un ridicule, aux yeux des filles, i explose comme eune bulle. » Ben, chés copains, i tâtottent mollemint de l' raisonner. Et pis, i tâtottent de li dire que l' longueur, cha fait rien à l'affaire, et qu'i vaut miux avoir du savoir-faire. Un magicien qui passa par là, à ch' tiot, i li d'minda : « Mais quo qu' t'as, min tiot ? » « Vous voyez bien, qu'i dit ch' tiot, hein, que, alors, au premier clin d'œil, in vot m'n infirmité, comme elle y a sauté. » Ch' magicien, i dit : « Bah, ch'est pas grave, et si j' peux d' Dame Nature réparer chés outraches, ch'est avec grand plaisir que j' me mets à l'ouvrache. » Et perdant ch'l extrémité de ch' premier, bien qu'alle sût courte, pis toute râpée, près de l' cominchemint du troisième, i l' mit sans transiger. Pis i prit chelle deuxième extrémité, et pis i l' mit à côté de l' première extrémité. Pis l'extrémité du troisième, qui étot toudis prête à marcher, i l' mit près de l' deuxième, sans même l' laver. Alors après, i prit chés cominchemints d'un côté, chés extrémités de l'aute, i saqua, i saqua, et pis chelle merveille, chés zizis, i s' retrouvèrent tous pareils. Mais l' troisième, i l'intindot pas d' ch'te orelle, et pis i gueula tant et plus, gueulant vers l' solel, que d'eune partie de s' virilité amputé, ch'est s' vie tout intière qu'in li avot ôtée. Ch' magicien, tout in colère, i dit : « Mais quo qu' ch'est qu' chés bananes ? » Et i reprit chés tros organes. Ch' premier, ch' deuxième, ch' troisième. Et pis, in refaisant ch' même rituel, i rindit à chacun sin casuel. Ch' tiot, ch' grand, et pis ch' moyen, in marmonnant intre ses dints. L' morale de tout cha, j' vous l' dis tout d' suite, ch'est qu'in fuche grand, gros, gras, grand, gras, i faut s' continter de chou qu'in a. Et pis l' meilleur, i faut cacher, in perdant chés saquos de ch' bon côté.